Wah, lemak jugo idup dak katek babu ni. Nyapu dewek, menghemat. Makan lom. Makan yang mano ado be. Yang dak katek jangan kamu pikir ke. Jam makan siang ni, Cak. Ah, nyelot dulu. Uji wong tu. Ini dia, nyelot. Ah, uji wong tu. Work hard, play hard. Ah, duit habis ini. Depo tujuh kali, WD baru sekali. Ah, nyari solusi dulu kerja itu. Ah, mano solusi nih? Nah, ini dia lokak. Ah, nyari kantong dulu ah. Ah, ini dia lokak kantong. Kak Amir. Jenab. Ngapain kakak di sini? Idak, Dek. Kakak bisa jelasin, Dek. Hai, Kak. Sudahlah, Kak. Untung aku dak jadi sama kakak. Tapi, ya sudahlah, Dek. Ubi kayu pisang gedah. Galak payo, dak galak sudah. Udah, Kak. Udah. Ah, jangan disisoi dia, jadilah untuk depo ni. Becak Yai Najib itu. Parak itu. Alang tahan kaum dangdutan, oi. Yai Najib. Nuami, oi. Uji ku la meninggal keno tsunami. Belum, Yai. Masuk, Mil. Masuk. Masuk, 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 masuk. Aduh. Masuk, masuk. Apa, Yai? Sendal aku tu 3 juta lagi di luar. Wei, wei, sendal aku 20 ini, betul ke? Iya, iya. Bukan, apa dia, sabu-sabu apa? Barang ini, barang-barang perabotan. Oh, itu lah, Mi, amen buntu diusir bini. Coba amen ada duit, dipeluknyo oleh bini, cak itu. Cara dijodoh ke tadi? Iya, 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 iya. Bukan, mana ceritanya? Jadi cak ini, Yai, bukan ini rumah kamu ini? Iyolah, ini rumah yang kesekiannyo, Mir. Wah, aku, Mir, aku amen sehari dak sombong, malu gak demam. Kau masih nyiwo tempat lamo? Iya, Yai. Ini tuh diusir tadi, nah. Oh, ini diusir oleh nyiwo lah. Dak mayar? Dak mayar. Oi, Mi, injuk tau, cak itu. Ini dia sudah ngubah pikiran kito, mindset. Wah, kalau kito nyiwo, berapo kau nyiwo sebulan? Sebulan enak sejuta, Yai. Nah, daripada nyiwo rumah sejuta tiap bulan, Mi, sampai ila yaumil kiamah. Wah, sampai kiamat masih punyo uwong tu lah. Nah, lemaklah meli rumah subsidi pemerintah namanyo FLPP. Nah, ya apa inilah, cak rumah inilah. Rumah nak tahu dak kau DP-nyo berapo? Berapa, Yai? 250 ribu. Ada kenapa? Nah, ini dia brosur ni lah. Jadi sebulan? Sebulannyo cumanlah DP-nyo 250 ribu. Sebulannya tergantung kemampuan kau. Wah. Amen. Iyo, cak ini. Amen mampu sejuta 531 ribu, berarti 10 tahun. 10 tahun. Amen mampu mayar sejuta 150, 15 tahun. Nah, amen cuman mampu mayar 959 ribu, yo, 20 tahun. Wah, nah, tapi yang ini rumah rumah punyo kito ni, iya. Nah, ini pecak rumahnyo, luas tanahnyo ini 81. 90, Yai? 90. Nah, luas tanah 90, kamarnyo duo, kamar mandi sikok, dapurnyo empat. Oh, banyak tu. Tak apa campur, Yai? Ya, sikok, sikok dapur. Oh, empat namanya. Ya, ya, ya. Sudahlah, Mi, mending sini bae, Mi. Dua setengah cuman DP-nyo. Perumahan Karya Mandiri. Iyo. Sako Borang. Sako Borang. Kito nak ke bandara parak, nak ke pasar tradisional parak, nak ke mall parak, cak itu. Kalau cak itu, ini aku bawa dulu, Yai. Ya, ya, baca-baca bae, Mi, tak apa-apa. Cuma ngomong-ngomong tadi, Yai. Tadi kan DP-nya dua setengah, Yai? Iya. Katek duit, Yai. Cak berasan, Yai, dua setengah. Nah, ya, gawe kau bejudi slot bae. Tidak, Yai. Iya, awas kau bejudi, ya. Tidak, nah. Serius, Yai. Cak saro, enggak. Cak, duit ni, ini galonyo. Cak pas dulu dosanya. Iya. Nah, kau ambil 200. 50 je? Ya, kau beri je lagi minjem orang lain. Iyo, itu 50 untuk aku makan siang ini. Iyo. Je kau bae, iyo. Yo, nah, Makasih, Yai. Ya, makasih, Mir. Pokoknya semangat-semangat, Mir. Iya, daripada nyiwo, lemaklah kita meli rumah FLPP. Nah. Ya, makasih, Yai. Makasih. Bukan, Mir, ini minjem apa hibah? Apa ni? Duit ini. Tergantung kemampuan aku, Yai. Ya, oi. Amen bebet nak mudike, mudike tulah, Mi, gawe-gawe ni. Ini dia, langkah duit, duit depan lagi dapat 200 ribu tadi. 3 juta bulan. Oi, angkat jemuran dulu. Oi, Mir. Mula biaso mudike ini sampe mati mudike tulah. Habis jemuran ku lantaknyo, sendal ku pulok. Polda dulu dio, ku aduh ke maen, anak banyak boleh dio, boleh baju, boleh sendal, boleh duit pulok 200.